Кудымкарлӧн веськӧтлісь Анатолий Голубковӧс Кудымкарскӧй городскӧй дума индӧтіс отставкаӧ. Эттшӧмсӧ пермскӧй чиновниккез эшӧ эзӧ адззылӧ. Кудымкарскӧй думаись депутаттэз отирӧн бӧрйӧм мэр Анатолий Голубковӧс тӧн чӧвтісӧ карӧн веськӧтлісь пост вылісь. Голосуйтісӧ 19 морт, ны коласісь 15 сетісӧ ассиныс шыэзнысӧ отставка понда. Но медшӧр роль эта историяын орсісӧ губернатор Виктор Басаргин да Пермскӧй крайись прокурор Александр Белых. Бӧрьяыс и петіс регионӧн юралісь дынӧ Голубковӧс чӧвтӧм йылісь предложеннёӧн, и сія вӧлі видзӧм. Вот кыдз паныт висьталіс аслас коллегаэзлӧн решеннё вылӧ делолӧн медшӧр фигурантыс. Нас запугали. Напуганный человек, это психологически доказано, не в состоянии произвести правильные действия. Напуганный человек очень часто совершает те действия, которые ведут к его гибели. Быдӧслӧ винаӧн лоис водопровод, кӧдӧ нюжӧтны должен вӧлі ӧтік компания, а петіс сідз, мый муниципальнӧй заказ донзис мэр Анатолий Голубков роднялӧн фирмалӧ. Прокуратура чулӧтіс проверка, но сідз кыдз уджжес вӧлісӧ сё ештытӧмӧсь, осьтны некытшӧм дело карлӧн веськӧтлісь вылӧ эз пондӧ, но доверие сы дынӧ чиніс. Сы йылісь, мый адззисӧ следователлес, юӧртісӧ губернаторлӧ. Я как руководитель администрации подтверждаю, что сегодня не идет речь о каких-то политических интригах, сегодня не идет речь о каком-то политическом заказе. Сегодня мы говорим о том, что есть обращение прокуратуры в адрес губернатора, где перечислены факты нарушения ряда федеральных законов главой Кудымкара господином Голубковым. Кольччӧ содтыны, мый быдӧс претензияэз вылас видзӧттӧг Анатолий Голубков дынӧ некытшӧм уголовнӧй дело осьтӧм оз ло, да и прокуратура Кудымкарскӧй думаись депутаттэзлӧн примитӧм решеннёӧн кольччис довольнӧй. Как прокурор я удовлетворен принятым решением, считаю, что депутаты поступили по совести и по закону.